Standar dang kata tu depe penataan, iyo, maksudnya, depe, for kualitas untuk mo kase makan orang. Betul, no? Karena kalau ngana salah kase ator, to? Iyo. Nah, bisa aja ada, dong bilang ada kuman. Itu no, to? Iyo, betul. To, dia kan maksudnya musti steril. Ya, ada, kong ki bahoba tu makanan kemarin pa tu anak-anak makan. Aduh, ada. Ada, lia. Kita ada no zoom. Kita kan tahu ada zoom. Kong kita nasi, to, ada nasi. Nasi. Baru sayur campur, to, kan gitu. Dengan, ah, ini tu tante tadi da minta kalau boleh dia se maso semangka karena dia lia ada semangka di piring. Ada buah. Iyo, semangka. Ada sayur campur. Mar tunggu, antara buah lain katu, to, ikan ada. Itu ke ayam, to, ikan. Ada ikan. Ikan, ada ikan, ada ayam. Ganti-ganti katu. Bukang makanan katu, nah, nanti katu dorang no yang atur katu. Oh, to? Iyo, jadi anak-anak hanya menikmati. Iyo, jadi nggak mau pikir bagini, aduh, kita ni mau makan. Cuma kote ikan deho, kita suka ikan cakalang. Iyo, katu, no? Kita suka kwa makan Kentucky, kiapa kwa dong nda kase makan pa torang do ikan malalugis? Itu no. To? Jadi katu memang tu kualitas deng mutu, namanya juga makanan bergizi tu, Tanta Ola. Iyo, no? To, jangan le komang, so mati 5 hari. Jangan le ko ikan so mati 5 hari. Bergizi sih bergizi, tapi nyanda mengundang selera makan orang. Oh, jadi yang di dapur itu pengelolaan, musti kreatif dang to. Iyo, no. Iyo, kalau kamu lihat orang dia begitu, kalau mau se makan di rumah to, contohnya orang pe anak-anak. Mama, masa dia kurang itu-itu tu makan. Itu no, betul. Makanya itu le pengelola makan bergizi gratis ini, apalagi kalau nanti semua diterapkan, semua jadi hari-hari dang kong semua merata dan terkelola, iyo, no? Musti kreatif to mengolah makanan. Walaupun dong bilang bagini, ikan malalugis, sekarang goreng saus. Betul. Besok ke, ngana swir-swir to. Waktu pertama kalamari ngana kase enter. Iyo. Ini swir-swir, atau ka, ini hari ngana goreng nyanda pake saus, besok pake saus. Iyo. Ini hari depe saus rasa bapidis, besok ngana ganti dong bamanis, atau pake kecap. Iyo, bagitu. Musti kreatif, jangan le komang asal-asal dang to dia pe isi menu. Orang pe harapan dang. Sayur katu, maksudnya tu sayur, anak-anak kan pamalas makan sayur. Itu no, jadi memang musti, jadi musti pilih musti atur betul kan. Iyo, anak-anak selera sayur. Beda katu rupa dengan kita dang misalnya anak mo kase sayur kangkong, sayur santan, to. Mar maksudnya tu bagitu for anak-anak, usahakan jangan sampai mo santan, karena itu makanan itu kan iko mo langsung mo makan. Iyo, iyo. Kong rupa ngana dang. Ngana pi bekeng mo masa di Likupang sana. Iyo, pe jao do di Likupang. Ini contoh. Oh, iyo. Contoh, ngana pi mo masa di Likupang. Iyo. Kong ngana mo masa itu ada mengandung santan. Kong nanti ngana bawa kamari ka Manado, kong mo se makan ka sana jam 12, iyo, ya so baras. Nah, so baras. Nda mungkin to ngana mo mamasa itu, iyo, mo masa nanti jam 10, so mo dekat makan. Paling so dari, paling so dari amper siang ngana dong masa. Depe malam so apa? Dong bilang so ba, iyo, buka apa, jadi. Jadi musti pintar-pintar no depe pengelola yang mo olah di dapur to. Dia katu pastikan bersih butul. Iyo, no? Ketika sampe pa anak-anak pe tangan, pe meja mo makan, karena kwa tu betul-betul anak-anak, fresh tu makanan. Karena kwa anak-anak kan dong bilang dorang pe